Јакшылар, кӱндӱлӱ нӧкӧрлӧр. Бӱгӱн мен тоолу сӧс, јартамал куучындап берейин деп слерге санандым, кару мениҥ подписчиктерим. Ненеҥ улам дезе, баштапкызы, бу удабай независимый якобы деп адангылап турган депутаттар, ол Кухтуеков, там, кем, казах укту бир ӧбӧгӧн бар. Оноҥ дезе база бир семис чочко ошкош ӧбӧгӧн бар, фамилиязын даже айтпазам да, кем јок. Ол кӱлӱктер дезе эмди глава, Алтай Республиканыҥ главазына амадап барып, не, јаҥга туружарга, талдаштарга мениҥ акамла, Кудирмековтор, адамныҥ тӧрӧӧндӧри јанынаҥ Василий Дмитриевич Кудирмековло интервью эткилеген. Ол ондый кайкамчылу политический персонаж бар Туулу Алтайдыҥ историязында. Мен слерге база бир катап јартамалды айдып берейин. Озодо мен качан депутат болор деп сананар ӧй келерде, ол туку качан, 2017, 2013 јылдарда не. Орустап айтса не, депутатами же просто так не становятся не. Чын ба? Мен озодо узак, 4 јылдыҥ туркунына Орехов деп депутат Госсобрания болгон, ол кижиниҥ помощниги болгом не. Действующий помощник не. На общественных началах, олор меге зарплата тӧлӧбӧгӧн, тек улай ла Москва јоруктар, Жириновскийле тушташар, ЛДПР партияныҥ партийный строительство заниматься эдер Алтай Республикада, алтай албатыны, кара албатыны, казах албатыны, хакас албатыны, анчада ла коренной малочисленный албатыны ол партиядӧӧн кийдирери амадулу болгон. Ол ӧйдӧ Алтай курултай деп Василий Дмитриевич баштаган провокационный объединение бар алтайлардыҥ. И бойыныҥ ӧйинде мениҥ адам Владимир Иванович Кудирмеков Васёк деп адап турган кижини Томсктӧӧн бойы тарткан болгон не, машиналу не, лично. Ол ары устраивать эткен, институттӧӧн кийдирип, взятка берип, ондо общежитие коменданттӧӧн даже, грубо говоря, постельное бельё јок не комнатадӧӧн алтай студенттерди заселять эдип турган не, ну, как нацмендер не, как чукчалар чылап не. Оноҥ улам дезе, ол адамныҥ акча-манадыла Васёк ӱренип алала не. Вот. Ӧй келерде мен јаанулу депутат болодым деп заявление талдаачы кӱреелердӧӧн табыштырып, и депутат болуп каларымда не, ондо Петров деп всякий чмолорды јууп алала не, бу Чекурашев, Атхай убийцаныҥ адазы не, Григорий Барзынович Чекурашев, те натуральный преступниктер не. Ондо Мешкинов деп бир мент бар. Ол Алтай курултайда база јӧмӧжип, кем, јӱгӱришкилеп турган не. Оноҥ бу прокурор Тюхтеневтиҥ уулчагы не, Алексей Тюхтенев не. В общем, ондый козёлдорды акам јууп алала не, и ондый совет јаҥга туруп калган улустар не, застрявшие не, орустап айтса, в СССР, ол улустар дезе, вот бу бис дезе алтайлар, бис мында тыҥ улус, арткан улус дезе тыҥ улус эмес, и олордо ол Антарадоновтыҥ терминологиязы мындый адалып турган не, типа, тюкла Антарадонов јаан кижи не. Ну вот, есть такой типаж, Кабин Пётр Иванович не. Вот, Пильтин јаан улус не, ого бажырышјат не, тоҥкойып не, как бы муслимдар гана, и тоҥкойып мӱргӱгилеп турган не, вот, ого ло тӱҥей не. И вот Антарадоновко, ол Пильтин, и оноҥ ол бу гомосек улустар бар не, Яимов деп не. Вот, олор бой-бойлорын ээчижип маҥташкылап турган ӧбӧгӧндӧр не, ондый не. Вот. И јартап айтса не, ол ондый ситуация болуп кала не, качан алтай албатыга дезе и альтернативы выборам нет не. Ол талдаштарга кем туружып јаткан не. И экинчи јанынаҥ, бу ла конкретно Кырлык јурт болзо не, ондо сифилитик Байрышев деп кижи болгон не, Валерий Тодошевич не, уголовник, взятка алган не кемнеҥ, Кестелев Колянаҥ. 100 канча, 200 муҥга јуук не, оноҥ УАЗик садып алган. Вот ондый козёлдордыҥ ортозында дезе кара албаты Кырлык јурттыҥ ичер керек не чыма, ол эмезе ӱнин садар не. И появляется такой другой типаж не, как Мызина Оксана не. Сумочкалу. Оноҥ дезе только Чечек ол избирательный списокторды берген, кем кемге голосовать эдип турган, и олор ещё отчитываются, Единая Россия, да, вот мындый кижиге эки бутылка аракы берген деп не. И вот ондый айалгада албаты вынуждено выбирать две бутылки не, нежели чем бойыныҥ ӱнин јакшы кандидатка берерге не. Мен оморкоп јадым, мениҥ Кырлык јуртымда толо улус мен учун голосовать эткен болгон, мен ӧдӧрим не. Эмдиги кӱнде мен гражданин Австрии. Так что ол ӧйдӧ российский штучкаларды мен бир де кӧрбӧй турум, телепомойка «Горный Алтай», там Кончева и всё прочее, кӧбӧлӧктиҥ ондо кыйгырып јатканын. Кем де оны эмди кӧрбӧс не. Улалтып јадырыс не. Ол Василий Дмитриевич Эл Курултайдыҥ тӧргӧӧзи деп не, типа президиум јуулала, ондо дезе сливки общества и прочее, прочее. И нет, чтобы, скажем, похвалить не, вот Айдар Владимирович депутат болор адыран, мен аказы кижи Владимир Ивановичтиҥ јӧмӧлтӧзине болуп ӱренип алдым, иштедим деп не, чын ба, Томскто, база Новосибирскте, кайда иштеген. Алтай Курултай Айдара Кудирмекова поддерживает деп не, ондый решение чыгаратан деп не. Нет не. Ол пидорасический объединение Курултай алтайского народа, олор мынайда јаҥы чыгарып јат не. Јок, орустарды јӧмӧбӧс, они против, и Кудирмеков Айдарды база јӧмӧбӧс не. Ну, грубо говоря, поворачивается жопой не ко всем вот этим новациям, которые «Единая Россия» продвигает. И вопреки этим всем, орус тилге кӧчӱрип айтса не, всем вот этим провокационным действиям моего дядьки, козла Кудирмекова Василия Дмитриевича, я стал депутатом. И теперь все вот эти движения вокруг авторитетного, да, влиятельного Эл Башчы, он так говорит не, Кахоева он типа не уважает, есть более авторитетные козлы типа Пильтина не. Понимаете, эти все люди, они прокляты алтайским народом, они не имеют собственного веса и собственного авторитета. Вот когда они говорят, что они имеют авторитет, это такая кучка преступников, как Байрышев. И вот они и себя, и вокруг себя создают такой ореол не мучеников, а таких якобы квазиоппозиционеров. На самом деле это такие же бывшие или действующие партийные функционеры, которые, грубо говоря, используя пильтинскую формулировку, торгуют жопой. Ну, у гомосексуалистов есть такие, скажем, проститутки, да, которых как проституток, этих мужчин, сношают. И есть такие политические проститутки, и к ним относится этот министр, экс-министр экономики Чекурашев вместе с Евгением Калюковичем и со всеми прочими типажами. Таких народ не выберет. Алтайский народ как Эл Башчы не выберет. И тем более как Эжер Татин. Это такие приспешники, это племянник Сумина Гены. Понимаете? И мындый айалгада дезе кошту кӱч не комментировать эдерге, нениҥ учун дезе бойыныҥ ӧйинде Василий Дмитриевичке јаҥды берерде не, олор јаҥды тудунып не, иштеп билгилебес не, башкарып не. А јаҥыс ла демагогствовать эдер не, ол ло кыскарта не. Меге кошту ачымчылу и кошту кайкамчылу дер бе, бойыныҥ ӧйинде мениҥ адам ол иркиттердиҥ јайзаҥы деп, мындый движениени баштап берерде, баштапкы јайзаҥ болуп не. Всякий сосуноктор не, как Васёк не, ол движениеге киргилейле, олор не развили не, а наоборот застопорили не. Бойыныҥ последовательдерин воспитывать эткилебеген не, ӱретпеген не. И качан бир Василий Дмитриевич божоп калар не, он же не будет вечно жить не, чын ба, и демагогствовать алтай албаты деп не. И смены-то его нет, понимаете? Ондый ла кемниҥ, Тюплейтиҥ, Байрышевтиҥ юбилейинде эчкилер чылап секиргилеп јадарда, Пильтин ого подарок, акча сыйлаган, насколько известно, чын ба? И ондо Васёк присутствует, и ол башка-башка персонажтар, је оны отдельно мен слерге куучындап берерим. Јакшы јӱрӱгер, јаан сабарды мынайда кӧдӱригер, комментарийлер тургузаар и, как обычно, лайктар эдигер. Јакшы јӱрӱгер.